بنجاہی ہزانگ ءِ وزیر مفتاح اسماعیل آئی ایم ایف ءَ گوں مذاکرات ءَ بہر زورگ ءِ واستہ امریکہ ءَ شتگ۔ ہزانگ ءِ وزیر مفتاح اسماعیل ءَ گوشتگ کہ پی ٹی آئی ءُ عمران خان ءَ آئی ایم ایف ءِ پروگرام پٹری ءَ ایر گپتگ ءُ اے معیشت ءَ ہترہ ءِ تہا مان کنگ ءَ انت۔ مزن وزیر شہباز شریف وزیرستان ءِ تر ءُ تاب کنگ ءَ انت کہ اے وہد ءَ آ دمگ ءَ برجاہیں دیمروئی کار ءُ امن ءُ ایمنی جاورحال ءِ سرا چار ءُ ٹپاس کاں۔ مزن وزیر شہباز شریف ءَ وزیرستان ءَ امن ءُ امان ءِ جاورحال ءِ سرا بریفنگ دئیگ بیت۔ دیوان ءَ آپریشن ءَ پد ودی بوتگیں جاورحال چار ءُ ٹپاس کنگ باں۔ لاہور ہائی کورٹ ءَ پنجاب ءِ سر وزیر ءِ سوگند نہ زورگ ءِ ہلاف ءَ حمزہ شہباز ءِ درخواست ءِ سرا ایڈووکیٹ جنرل پنجاب باند ءِ واستہ نوٹس داتگ ءُ گورنر پنجاب ءَ چہ فرمان زورگ ءُ پیش کنگ ءِ فرمان داتگ۔ پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو مروچی لندن ءَ مسلم لیگ نون ءِ سروک نواز شریف ءَ گوں گند ءُ نند کاں۔ گند ءُ نند ءَ مخلوط سرکار ءَ درپیش چیلنجز ءُ شراکت اقتدار فارمولہ ءِ اختلافات ءِ سرا گپ ءُ تران کاں۔ دوئیں راہشونانی نیام ءَ چیئرمین سینیٹ، گورنر پنجاب ءُ صدر ءِ عہدہ ءِ بابت ءَ گپ ءُ تران کنگ بیت۔ مزن وزیر شہباز شریف ءَ تحریک انصاف ءِ سروک عمران خان ءِ فول پروف سیکیورٹی ءِ صدکی جوڑ کنگ ءِ فرمان داتگ۔ مزن وزیر ءَ سیکیورٹی تھریٹ ءِ حال ءِ سرا تہی کارانی وزارت ءَ اشتافی گامگیج زورگ ءِ فرمان داتگ۔ اے درگت ءَ تہی کارانی بنجاہی وزیر رانا ثناء اللہ ءَ ذاتی وڑ ءَ سیکیورٹی ءِ چاگرداری کنگ ءِ کڈنی دئیگ بوتگ۔ انٹر بینک مارکیٹ ءَ ڈالر ءِ 1 کلدار 28 پیسہ ءِ گیشی ءَ چہ ڈالر ءَ 187 ڈالر ءِ حد کراس کتگ۔ دومی نیمگ ءَ اسٹاک مارکیٹ ءَ 32 پوائنٹس ءِ گیشی ءِ ہمراہی ءَ مثبت رجحان گندگ بوتگ ءُ 100 انڈیکس 45975 پوائنٹس ءِ برزی ءَ سر بوتگ۔